Lứq mới pai nở là tao. Chào pai cho tao. Phải mò thuốc. Nọ, Yuan nâng cao. Trang nâng. Khăn màu này mà Yuan, Yuan nhau. Khăn màu. Dòng. Khăn màu nhỉ? Khăn Cớp ma tu ki. Khăn màu nhỉ? màu nhỉ? Bưng rệt mày bảo. Khăn màu nhỉ? Khăn màu nhỉ? Su châu nhỉ? Khăn màu. Khăn màu nhỉ?